Catania, perché poi ho scritto tantissime poesie per le città, paesi che mi hanno intrigata particolarmente, sono tutte frutto, vi ho detto sempre, di questo amore, di queste sensazioni, di queste emozioni. Si tratta di Leonforte. A menzu na campagna china i suli ci sta na brivatura longa longa ca jetta acqua chiara notti e jornu p'arrifriscari i vucchi a li pastura e a l'armaluzzi nella gran calura. Cannola 24 ni possedi sta gran funtana ditta la gran fonti ca sutta u celu cu l'aceddi canta e ca si trova propriu misa ê pedi d'un paiseddu gioiosu e sorridenti ca un principi gluriosu e assai potenti creari vosi e ci nvitò li genti di tutti li contrati di Sicilia nni stu giardinu odorosu d'aranci e gersuminu. Un gran palazzu ci fici, di ddà ncapu Palazzo Branciforti, che è stato a Leonforte, sa, meraviglioso. E di ddà ncapu stu gran signuri bonu, generusu, l'omini so abbrazzava cu lu sguardu e i fimmineddi e l'allegri caruseddi. E cavaleri e dami e gran carrozzi vinevanu luntanu pi ammirari stu pezzu i paradisu a menzu i ciuri, ô virdi, all'acqui eterni e a li profumi. Prigavanu nni la chiesa maestusa di San Giuanni, a matri di tutti i chiesi, o a Santa Cruci, a Sant'Antuninu, o di la Bedda Matri dû Carmelu, o arrivari nsinu ô Castiddazzu, unni na vota c'era lu casali, l'anticu vecchiu borgu dittu di Tavi. E Crisa fici donu a sta vallata, il dio del fiume, Crisa, una divinità, fici donu a sta vallata dû sciumi sempri chinu d'acqui frischi, ca a sti posti purtaru la ricchizza. La persica e villutu ci crisceva, e l'arbulu d'olivu, di mandarinu, lu duci ceusu e beddi li limuna, e ancora oggi scurri. E quannu austu ardi e u suli avvampa, cu ddu filiddu i celu ca ci resta, cantannu pianu pianu, sciddica lu chianu, nni li notti cchê stiddi sutta a luna, ca ncantata talìa di ddà luntanu, chi seppi fari Nicola Branciforti, un paisi i liuna, Leonforte. Una delle chitarra, violino, arpa, pianoforte, flauto, pure fatti con questi. Questa è musicata, però stasera mi manca